Ataasinngormat ingerlanneqartumik sexologi Ulrika Andersen Minngortuunnguup Atuarfiata inersuani saqqummiisinneqarpoq. Peqqissaavimmiullu maaneeqataagamik saqqummiutaannut ilaavoq kinguaassiuutitigut nappaatit, soorlu klamydia aamma gonorré, amerlavallaarujussuartunit nappaatigineqarnerat. Ukiut kingullermiingaanniit kisitsisit nikingaarnikuunngillat. Peqqissaavimmeersup kisitsisit taasai tassaapput kinguaassiuutitigut nappaatit, klamydia gonorrélu nunatsinni atugaasut, siornalu saqqummiukkamikkit amerlasoorujussuupput, sulilu ullumikkut amerlavallaarnerarpaat. Amerleriarnikuupput klamydia gonorrélu eqqarsaatigissagaanni. Siunissaq eqqarsaatigalugu ernumanaateqarpoq. Inummut kingunipiluutai naleqangaatsiarsinnaagamik assigiinngitsutigut. Soorlu assersuutigiinnarlugu timi qilerunittarpoq. Assersuutigalugu arnat ilua, naartusinnaajunnaarnerit, katatsinerit, timimi assigiinngitsutigut aseruuttornerit. Kinguaassiuutitigut nappaatit ikilinissaat angorusoqigamikku peqqissaavimmiut pitsaaliuinermillu siunnersorti assigiinngitsut aqqutigalugit aamma social medianik taaneqartartut aqqutigalugit paasititsiniaasarlutik iliuuseqartuaraluarput. Uagut saqqummiiniarnerput pitsaaliuinermi peqqissaavimmiillu soorlu naammagineqarsimanngippat taamallu amerliartorpata immaqa uaguinnaasinnaanngilaq taakkuninnga suliniartussat, taamaammat pisortaniissinnaavoq aamma iliuuseqaqatissagut. Inunnguuserisarpara inuunermi allami immikkoortinneqarsinnaanngilaq. Atoqatigiinnerup peqqinnartuunissaa saqqummiuttarlugu sexologi Ulrika Holm nunatsinni angalaarluni saqqummiisaleqqaarami soqutigineqaqaluni inuppassuarnit tusarnaariarneqartarpoq. Nutarsarnissaanut piffissanngorsimavoq. Inuit allanik aamma paasissutissanik perusussimasinnaapput. Ulrikap oqaatigaa saqqummiisaleramili saqqummiuttakkani allanngorarpallaarsimanngitsut amerlanertigut paasititsiniutaasarmata, immaqalu tamanna pissutigalugu inuit soqutiginninnerat milliartulersimasoq. Isumaqarpunga amerlanerusinnaagaluartut takkuttut. Kisianni aamma uagut saqqummiiniarnerput imaassinnaavoq taanna aamma ajornartorsiutaasoq. Kisianni soorunami kissaatigisarpara oqalugialeraangama takkuttoqarluarnissaa. Aamma takkuttoqartarpoq, aamma soqutiginnittarput, taakku qujamasuutigisarpakka. Kisianni eqqarsarpunga amerlanerujussuusinnaapput. Arlaatigut immikkut soqutiginarsaaqqittariaqarpa? Soorlumi immaqa uanga saqqummiisarnikuunikka amerlanikuugamik, taavalu taakku saqqummiuttuaannarlugit. Pitsaaliuinermik siunnersorti neriussimagaluarpoq inuit amerlanerusut tusarnaartorinerisigut kinguaassiuutini nappaatit pinaveersimatinniarnissaannut paasititsiniaanertik siammarnerusinnaagaluarmat. Soorlu ilinniartoqarfiit immaqa aamma ullumikkoqqissaarluunniit iluatsinnaqqissaaraluarput taamatut takkunnissai, højskoleqarpugut aamma nutaaliorfiit imaluunniit KTI. Tassa soorunami suna tamaat atortarparput, soorlu Facebookikkut filmeeraliornerit, nivinngartuinerit, ilinniarfinnut apuussuinerit. Sapinngisarput tamaat apuunniartarparput, kisianni tassa soqutiginninneq ullutsinni aggersaanermi taamaappoq. Kinguaassiuutitigullu nappaatit tunillaassuuttarnerat ilanngullugit maani eqqartorneqarmata Ulrika Andersen aperaara nappaatit pinaveersimatissappata saqqummiuttagai allat suusinnaagaluarnersut. Assersuutigalugu inatsit nutaat akuersiteqqaarluni atoqateqarsinnaanera, taanna qanoq isumaqarpa, inatsissuup atoqatigiinnermut tunngasut atuuppat, arlaatigut immaqa soqutiginarsarlugu, inooriaaserput qanoq sunniisarpa seksualitetitsinnut, sorpassuusinnaapput, ullutsinni immaqa aamma social media qanoq atorpa, seksualitetimik qanoq sunniuteqarpa. Ullutsinni atukkagut aallaavigalugit oqariartuutit taavalu aamma qanoq paasissutissat assigiinngitsut tunniunneqarsinnaapput. Kinguaassiuutitigulli peqqissuussagutta nammineq ataasiakkaatut iliuuserisinnaasarput pillugu Natasha Davidsen paatsuugassaanngitsumik ima oqarpoq. Illersuuteqartarnissaq atoqatigiinnermi illersuut siunnersuut pitsaanerpaavoq. Peqqissumik atoqatigiinneq.